Hoi, slawei baes. Oi, nyo padeak kulo kebaes ko gi. Madeak uku kidek nyanyi. Coa masuk nada, suaro ku kidek gen. Baes nyo ko, dah ko mako nyanyi ba. Awei do us kumbang cancuk butuak. Pacok madeak uku nyanyi das mujung kidek, coa masuk nada. Emang ne ko baes. Ko yo gi coa prai ko madeak. Ko madeak, dua madeak ko. Deko gi baes madeak uku. Garak madeak ko igai. Asa pacok gungut obak nam, gungut minyo. Amen uku nyanyi das mujung, coa masuk nada ne, getai ku. Memang ku coa ku penyanyi, getai ku. Coa sesiko moton arak moton uku, keme gidong das mujung, ba basikan leyak. Ako ko cako liper. Jo, ge ulak ku ko lok kemliak. Alah ku memang mujung, sialah moton uku mujung. Ko yo bener-bener, ko yo semawat je ku. Gini puku ko namen, jado geyan kulo ko yo, yo. Ku madeak ngen ko, amen ko lok sempurno idup nu o, jibeak ko komentar kidek ngen tun, ako tun o kemdak kulo ko. Jo co, agen ge ulak tun ko ceko o kemdak. Liper nyungun ko matui ko sudo yo, sepacok ne. Madeak bodi ku kidek das mujung o. Emang dah bodi nu ba, wah, bodi nu ba awei kemtai. Namo kemtai, beko buto jenes. O kemtai. Kemtai nu ba nak tiuk kuyuk, beko. Madeak bodi ku kidek. Baes ulah bodi ku. Gen ko nampu minta tir, minta tir ko. Kemtai macam nam kesia masih bimbu arak dalek duduk tiuk kuyuk. Sapa cuk. Suaro nu orang sekumbang cancuk butuak. Baes o suaro ku. Getai ku, kalau iri, kalau kemliak keme das mujung o, kalau. Droi ba iri o, matai liper ko sanggai das ko pa prai madeak tun.